Azat Ningthuilo Ruangmei kaw e. Taw taw hei ai Rongmei Naga Luphwam Manipur tuang VP swna bam e. Kumna asei hei aniu Longmai area tuang CSO mpeyna ruina mei Longmai district akhat swna bam sin thu mi tuang PHC, mi tuang hospital hei mapung phamei makmei zaeng khou ruina asei hei aniu guay tatna zaucna bammei tuang e. Kumna mi khou hei asei hei doctor mpeyna gayna bam the. Kumna aniu rui asei kahaw liangna bammei hei ultrasound tuang doctor hei makmei zaeng khou ruina ntumei pui nunc khang mpeyna kukmei nai the kalam thu aniu area hei lungcsi ryanramei gay the. Aniu tat pat ni sini tat pat ngam makmei mpeyna nai the. Kumna zaeng khou ruina katumhmei lungc khou ultrasound zauc thaymei tuang doctor na hei ni tiguanglou o samei ta asei hei aniu CSO akhat swna mi tuang media khou rui tithaymei bammei tuang the. Kumna heina ramh makna ntumei nunc khang gay ni tuang doctor ni kage nai the. Kumna hu zauhmei tuang doctor ni kage nai the. Mi khou hei guard tuang rana the. Longmai district headquarter akhat swna bam sin thu mi tuang bam khou hei guardmei hei mpeyna naimei zaeng khou ruina Longmai hei area dai the. Meic guayna rui mi bam khou ha gangna simei gaymei gangna zaucna bammei tuang bam the. Asei hei district headquarter akhat swna bam sini PHC tuang level sini doctor hei ntang makna bam the. District hospital akhat khou nai nimei doctor hei kasing mpeyna the tiki mei ta guang tang mak khe. Hei ta na ramh makna PHC khou nai nimei tuang doctor sing sing guang tang makna bam the. Kumna asei hei aniu guay headquarter akhat sw bam sin thu wardmei mpeyna naimei lungc khou hei aniu tuang leader nunc, daihmei nunc, sakmei daihmei nunc, luang tuang leader nunc, ramh ge the thei aniu tuang MLA nunc tabui tabui bia thurei kage naimei mi tuang district mei tuang Noney district tuang hospital hei zauc keylou o samei ta asei Longmai area CSO mpeyna ruina lunghamh makmei le kazauhna aniu guay asei mi tuang media khou ruina mi tuang lat hei aniu tithaymei bammei tuang e. Kumna mi tuang aniu rui asei demand swlouna bammei guay hei katumhmei lungc khou taanv swna ta keylou mak ge tw thei thu Longmai area CSO kaguay ruina kage naimei tanmei tuang action hei aniu guay sinthau puni samei ta asei mi tuang media khou ruina meic guayna khou tithaymei bammei tuang the. Kumna zaeng khou ruina council leader guay ruina mi tuang lat bam khou hei zauc keyna mei Noney tuang district hospital hei katumhmei lungc khou tina mapung phalou o samei ta meic guayna khou aniu guay CSO akhat swna zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku the.